Aquí i aviá lo garatge, lo garatge que fosquèt emportat amb la veitura. I a pas res pus. Èri tot sol, èri tot sol dins l'ostal aquí. E me desrevelhèri sul còp de 2 oras del matin e i a agut just l'aise de montar al granièr. I a agut d'aiga en 99, pensi. Oui. E arribèt gaireben a las finèstras que se veson aquí, mès es pas jamai dintrada dins l'ostal. I aviá pas grand causa a faire, malaurosament, eh? Ai salvat lo gat, aquò's una causa, e apèi ai esperat tota la nèit. Ieu vesiá, èri clincat amont dins lo granièr e vesiá passar la veitura dins la carrièra, veitura qu'èra dins l'aiga. I aviá, sabi pas, quand ne passèron un vintenat, un trentenat, sabi pas, mas i passèt de veitura, a un moment, un bruch pas possible, lo pont es partit, un autre bruch, l'ostal se desmarguèt completament, mès aquí la carrièra es barrada, completament barrada, parce que i a pas res pus, i a pas de gas, i a pas de lum, i a pas d'aiga, i a pas res. Me son levat a 7 oras e mièja e aviá un messatge sul telefòn. Le filh que me demandava s'anava plan, que me va demandar jamai, e ai respondut qu'anava plan. E apèi una amiga de Perpinhan que telefonèt, èra. E me diguèt, Vilagalhenc es tot coma una bomba. E m'èri avisat de res, son vengut apèi. I aviá de carrièras tampadas per de voituras que se son encastradas una dins l'autra, jusqu'au primièr etatge. E aquí as una idèa de l'aiga ont èra arribada, dins aquela carrièra. E molt de monde qu'es arribat de pertot, i aviá qu'ensajava de faire çò que podián, parce que i a de causas que se podián faire, d'autras non. Donc, i aviá d'equipas de rugbi que son arribadas d'Erau, i aviá de la Croix-Rouge qu'es arribada un pauc pertot, los pompièrs, tot lo monde, los militars, tot aquel monde es arribat e ajudèt fòrça. De suite. Mès i aviá de lòcs coma lo mieu ostal, ont se podiá pas anar, èra tròp dangerós. Coneissi de monde que son locataris aquí, e que vòlon pas mai venir. N'i a per qualques meses per assecar tot aquò. Sai pas se avètz vist, i a d'utisses aquí per assecar los ostals, las parets, mès se farà pas en una setmana. N'avèm per de meses.